Snăn đŭng kơ jih jang găp djuê nui pul leh anăn ƀĭng găp khăp iêng, găp dôk ƀĭng mơ̆ng sang đŭng săp luk êdem trăp niu tơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan. Đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Msĕ snăn, ti hruê 8 mlan 5 thŭn 2022. Snăn, ti ƀuôn Êa Khĭt, mâo klei truh, mâo klei djiê, msĕ si sa čô mduôn. Anăn gơ̆ jing đưm knul. Snăn jing mâo msĕ si ñu pia ti krah anak Đêga ala tăp ngư čư̆ čhiăng drei. Jing mâo khua msĕ si mục sư bi ala kơ anak Đêga ala čư̆ čhiăng tăp ngư drei. Jing Yuăn bi mdưm. Snăn ti anei jing Aê Sdrăk. Nao ti ƀuôn Êa Khĭt anăn. Ñu lač đăo Tin Lành Thuần Túy yơh, đăo sĭt, đăo phŭn, phung lŏ đăo klah đuĕ, klei đăo diñu mâo klei jăk klei đăo ôh, mâo kjăp klei đăo ôh. Snăn, diñu đăo klah đuĕ ăt yua klei mmuñ klei Aê Diê blŭ. Drei mơh, brei ñu mdei klei ñu kah mbha. Phung đăo ñu, kuan đăo kơ ñu yơh djŏ. Ñu ƀơ̆ng mah jiăng hŏng phung lăn ala. Ñu jing roh hŏng Aê Diê. Ñu mâo ŭp ôh anak Đêga drei. Ñu jao anak Đêga drei kơ Yuăn klin bi rai bi mdjiê. Tơ ƀuh msĕ snăn. Snăn, bi klei blŭ tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo. Ti anôk ñu dưm hĕ lĕ? Snăn, ñu luar msĕ si hŏng Yuăn. Ơ anak Đêga drei. Đăo brei diih bi mguôp đăm hmư̆ klei Aê Sdrăk bi rai djuê ana drei ôh hŏ. Nao msĕ snăn. Snăn klei kâo čiăng mtă kơ găp djuê nui pul drei. Drei ƀuh si ngă klei kâo blŭ anei, klei kâo lač anei, kơ jih phung drei, kâo tuôm đŭng lu blư̆ kơ boh blŭ anei, msĕ snăn. Snăn, ti hruê msĕ si kâo lač ti dlông knuê hruê 8 mlan 5, mâo msĕ si tinăn jing mnuih mduôn luč, snăn mông anăn, Y Kiban ñu lợi dụng. Ñu lač đăo Tin Lành truyền giảng phúc âm, đăo bi rŭng, đăo bi rai knŭk kna. Klei đăo duah mčeh, duah mdưm mă. Nao msĕ snăn. Đăo Tin Lành Thuần Túy anei yơh ñu lač klei đăo sĭt, klei djŏ sĭt, klei jing msĕ si jăk sĭt, jăk sĭt. Ƀiădah ñu lač Tin Lành truyền giảng phúc âm dŭm mơh, ƀiădah klei đăo hdruôm hră, ăt hdruôm hră ñu mơh mă ñu lač. Nao msĕ snăn. Ƀiădah si ngă klei đăo anăn, mơ̆ng kbiă hriê, hlei pô msĕ si čiăng lač Yuăn lač bật đèn xanh anăn, djŏ mơh mơ̆ng Yuăn klin. Snăn, dŏ anăn, ơ găp djuê nui pul, brei drei ksiêm mĭn nik, brei drei dlăng nik, hlăm tŭt 18, kbŭt čar gŭm ñu lač leh. Ya klei drei čiăng đăo, ya mta čiăng đăo, mâo mâo sa mta, mâo dah sa čô, mâo dah sa boh lăn čar dưi kăm khă. Klei đăo jing klei kpă ênô, klei đăo jing êngiê, klei đăo jing msĕ si ñu lač, Aê Diê lač. Klei đăo jing hlei pô đăo, jing msĕ si anak yang hruê. Klei đăo jing msĕ si sa boh ƀuôn prŏng ti dlông čŏng čŭt mâo dưi găm, nao msĕ snăn rơbuh. Ƀiădah si ngă, hlăm tŭt 18, mâo mâo kăm khă, sa čô mâo dah sa boh lăn čar. Dưi đăo ya klei ñu čiăng đăo, mâo dah ñu mâo mâo čiăng đăo, mâo mâo mgô̆ ôh. Ƀiădah si drei ƀuh tinei, Aê Sdrăk ñu lač, mâo mâo dưi lŏ kah mbha klei đăo ôh. Mâo mâo brei anak Đêga ala čư̆ čhiăng tăp ngư drei đăo msĕ si Tin Lành truyền giảng phúc âm. Brei đăo hŏng Tin Lành Thuần Túy. Đăo hŏng Tin Lành Thuần Túy, jing ñu nao hŏng phung roh klin, knŭk kna klin, Yuăn klin, ñu pioh bi rai anak Đêga ala tăp ngư čư̆ čhiăng drei. Ơ găp djuê nui pul. Msĕ snăn, jih klei anăn ih ƀuh leh, ih hmư̆ leh, kâo lač leh msĕ si mrâo anei. Ơ găp djuê nui pul. Drei răng phung snăn, ñu bi rai drei, ñu bi lĕ drei, brei drei weh kbưi mơ̆ng ñu, brei drei đăo kol êngiê hjăn đăm hmư̆ klei ñu. Yua ya ngă diih tuôm ƀuh leh, diih tuôm thâo leh, kbŭt čar gŭm ñu tuôm mă leh. Msĕ si arăng ƀĭn, ti mlan tlâo dih, wah wah mlan tlâo diih thâo leh. Arăng dôk dlăng, arăng dôk msĕ si uêñ pap kơ anak Đêga ala dap kngư jih jang drei. Arăng thâo, msĕ si ti Sài Gòn, phung Cao Đài. Si ngă Cao Đài anăn, phung Cao Đài hđăp, thŭn 1927, phŭn mâo klei đăo Cao Đài. Ƀiădah ară anei, ya klei đăo anăn, klei đăo thŭn năm 97 anei. Tŭ juă jih ngă jih, msĕ si drei mơh. Anak Đêga ala dap kngư jih jang drei, ñu đăo sui leh. Dơ̆ng mơ̆ng aduôn aê Gordon Smith, ƀiădah hăl tuč ară anei si ngă, sang Aê Diê drei ti ƀuôn Lê čăm leh. Ñu hŏng ñu hră, luč leh, thâo bi phŭn. Ƀiădah mơ̆ng klei anăn, jing mơ̆ng phung knŭk kna cộng sản bi rai. Yuăn klin bi rai, Yuăn klin dôk bi mdjiê drei. Snăn Yuăn klin brei msĕ si Y Ký Ban anei. Ñu pia bù nhìn, kăp lŏ bi rai drei dơ̆ng, găp nui bi pul. Jih jang anak Đêga ala dap kngư jih jang drei. Đăm hmư̆ klei ñu ôh. Brei drei nao, ñu pia sa pruê̆ ruê̆ sa êlan, nao sa pruê̆ ruê̆ sa klô. Dlăng leh diñu ngă diih, phung găp nui bi pul. Msĕ snăn. Snăn, kơ klei blŭ anei, kơ klei ñu lač anei, jing msĕ si ñu lač anei. Diñu đăo klah đuĕ, ăt yua klei mmuñ klei Aê Diê blŭ, drei mơh, brei diñu mdei klei diñu kah mbha. Phung đăo, ñu kuan đăo kơ ñu yơh, djŏ. Ñu ƀơ̆ng mah jiăng hŏng phung lăn ala. Ƀuh yơh, đăo kơ ñu djŏ, djŏ ñu lĕ. Đăo kơ phung kăn amâo djŏ, yua ya ngă. Ñu čiăng msĕ si bi rai drei. Ñu čiăng msĕ si ngă kơ drei, kơ klei jhat ƀai. Đăo kơ ñu djŏ, si ngă djŏ, ti anôk djŏ, ñu sa Aê Diê, ñu sa Yang Krist, ñu sa klei čang hmăng, amâo lŏ mâo lu, găp nui bi pul. Msĕ snăn. Jih klei anăn, snăn, akâo diih nao sa pruê̆ ruê̆ sa êlan, nao sa pruê̆ ruê̆ sa klô. Đăm hmư̆ klei ñu, leh đăm tŭ kơ klei msĕ si pô bi rai diih ôh, msĕ si Y Ký Ban. Brei diih weh đuĕ kbưi mơ̆ng ñu. Đăo msĕ si kơ Aê Diê, đăo kkuh mpŭ kơ Aê Diê, đăo ya klei diih čiăng đăo, amâo huĭ ôh. Yua ya ngă, kbŭt čar gŭm dôk tui dlăng, kbŭt čar gŭm dôk dah dlăng êmăng djŏ. Dôk uêñ pap kơ phung drei, phung găp nui bi pul. Msĕ snăn. Jih klei anăn, snăn, bi tơdah msĕ si ñu lač êngiê klei đăo Yuăn klin lač. Ƀiădah bi klei blŭ msĕ snei, amâo djŏ ôh, ai sdrak lač si ngă ñu jing. Hlăm kdrêč 18, si ñu lač. Tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo, ti anôk tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo anăn. Brei drei dlăng nik, brei drei ksiêm nik. Snăn hĕ klei êngiê klei đăo hĕ. Snăn hĕ klei mâo kah nam pha djuê hĕ. Ƀuh ñu lač đăo tĭng kơ ñu djŏ. Ya dŏ ñu ngă ñu djŏ. Djŏ mơ̆ ñu đăo, ñu nao hŏng Yuăn. Ñu ŭk Yuăn, ñu guôm Yuăn. Ñu bi rai anak Đêga ala dap kngư jih jang drei. Kâo tuôm lač mơ̆ng blư̆ leh. Msĕ snăn. Snăn dŭm boh blŭ Y Ký Ban, dŭm bruă ñu ngă brei diih weh đuĕ. Brei diih đăo klah hjăn leh anăn diih hưn hŏng hmei. Leh anăn hmei srăng hưn hŏng kbŭt čar gŭm. Leh hlei pô ñu ngă jhat, ti anôk ñu mă krư̆ hmei srăng hưn. Hmei čih một bản báo cáo. Hmei mơĭt kơ kbŭt čar gŭm, găp nui bi pul. Msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn. Brei diih thâo răng kơ ñu, leh anăn đuĕ kbưi mơ̆ng ñu, msĕ kâo lač. Snăn, kơ jih klei anăn, snăn, êlâo kâo mjưh, msĕ si klei hưn mdah, kơ klei truh ti krah ƀuôn Êa Khĭt, leh anăn klei boh blŭ Y Ký Ban, kâo bi mni lač jăk kơ găp nui bi pul, găp dôk đĭng mơ̆ng sang đung asăp blŭ, đĭng mdrak niu, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan. Kơ hruê